Coba bare. Ake ke jago ni, tiwara ndaina Ama La One. Ake weki, pasti weki. He, tabe nem ruku kai to? He, tabe nem? Ake pala rawi, goblok. Sia ma na jagoan. Mai wali paria, ne'e wali ra. Apa boleh na. Manta ade mu ra samporo nahu ro? Mori mboda wali ku. Ada sarta mana. Nampo denggenta dua dua tolu na. Taho ntau wei wali ke, Ina La One. Lembo ade. Ake jan di ru'u nggomi. Nahu sia-sia ncau kancoki ba nggomi. Nggahi mpa KDRT, KDRT. Pala nggomi ma kancoki nahu. Wa'a tene nahu di polisi. Nika mboda nahu. Hah? Wah, ti delo anu. Ti delo aku nika mboda nahu ti. Tatang na e, soko jago. Dena na e, bonongko na e. Malum, ra pupu toho. Au mpoa kake jago lawa e. Aina wara wali kai wawi ma na'e loko ma ngaha jago na. Ora lampo kalawan de. Ti jadi sak lampo lawan, wa'ura rindi mpoi lawan nanai. Ho! Coba bare. Ake jago ni, tiwara ndaina Ama La One. Jadi hai. Amina. Ake jago. Kena e. Wah, jago sia e. Hah? Tiwara ndai sia e. Ya. Ya, balik, bro. Tapi sebalik. Dan Nina. Cara po na'e eli wawi e. Coba bare. Hah? Coba. Coba. Nah. Nah. Hai! Hai! Kata wawi kaina. Hai! Uringan tadi. Wara ndai, wara ndai. Amare meleke aja. Amare meleke mai ke wawi. Hai! Dasar setan wawi. Kurang ajar. Hai! Aku apa lagi? Hai! Wa'u kampoi na jago nahu. Kampoi jago nahu. Ala ina e. Nampo de jago na soko nahu. Da ngoa ka nahu de suka. Ngoa ka nahu nggara ne silo hirani. Nama be ke dake jago angi. Nampo de jago ro. Kurang ajar e, jago ro. Ra pupu toho nahu nambe. Da fiki ka nanu jab ni. De cai da cai pupu nggali. Aduh, apa? Na kacai na wawi ma mai ro e. De au wa na dom da wa'u kone kanggihi e. Di supu hompa kena hura wiwi ni. Ni nampo de jago mena na ewe hana ana rangga na to ure. De bodo nomu sarecu ku atu tam. Ta bate po dao. De hompa na fo ando. De be kombi sa sandal. Pala pea. Raka tene mu na pea. Nam lo raka duma pea. Pea. De jago na nai punongko na asen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ra taba Ama La One. Para raki on fo na huan dou ka. Dou tua hompa, ampa ntu supu. Do bra bea mo jago mbe. Kula apa pupu jago ka. Aina eda te manda aina doki. Pahu dou re. Bisa wai ra au tiri nami timba ina dou re. Tau laku e. E, setan. Buta mate. Meloi rapo ta jago na. Supu jago ra samporo. Ade ku nahu kembali, kembali. E, samputan nu pangando. Samputan nu pangando. Samputan nu pangando. Kurang ajar, supu jago ngare. Nampo de jago na nai pun. Tifiki nama. Pupu nggali, setan. Sumpah pertusu hengge. Hah? Parpea, waran tene puru mangi doho pade. Puru kaboro-boro mena mangi au daju rada roka de. Kanggihi pu bune lenga doho mu. Ambe de mpanga ra ntau lenga. Mori au, mori um dou nambe. Ampo de jago taho mo sona e. Ede hompa fo ana dou de. Pala pea. Nahu subo pertu hengge. Ake ndi ngango ki Ina La One rawi ke si. Tolu wura eda ra ma ira doro e. Pea. Dambe to'i au. Eda ku dei eda akande. La Alek. Ana dou ma ra kuliah, cowa paki kuliah ka hapi piti na ra amande. Nggahi pala kuliah na pahu ra madan dou re. Ake pa rawi ka di dei rasa dou wa. Nampo de pana liro. Nanti wa Ina La One ke ake ncau fokana. Wa'a wa'u ku haju be, ku haju paki wa'u kane. De. Bodo keru wa'u ni sai ana dou ro. Taho pu di bodo mu ke ta. Ka iha na jago nahu ana dou. Tafiki-fiki kanan. De mana wara rencana kena ini kawali Islam be? Ma tafiki poda ede. Pala wara mbaru mbua. Mbaru mbua sanggini aka. Sanggini ana. Nahu ma weha, hanta ne no ari. Weha, hanta ne. Oke. Pai ne nahu jete. Raho-raho ja. Aina mai ga'u-ga'u mane Ama Mbeto. Hah? Nama bade Ama Mbeto sabae rima sabua, sabae rima sabua. Wati li pedi nganca, paling nggak sakilo sakali bawa bote ya. Sama belum belum. Pea wa'u. Ini bagus. Aka obua. Masake na dopo-dopo. Aka wa'u, aka ko to niki. Wa'u ma co, wa'u ma niki. Sawai Ama La One, sawai karkane. Tapo be hampa ngana ki jagona. Ngaha, ngaha, oh lepe ngaha. Sawai wali pepea. Nah, jam ore ne. Nah. Ta di ku karu ake. Dia ku ndai ne. Tiwara. Wa'u suku. Rafa, bau tia kan eda. Hah? Masake tu. Aka ko buat ni. Kurang ajar. Sadia. Ngaha mena ndei yo. Ngaha ni jago Ama La One de. Ini mai de kan lain. Pasti tira kan bade laina. Nah, bra. Luku, kan de pun, bau kau na ke sekat. To, au. Baru mai mbei to pu tenggo wali mada. Dalam keadaan hengge, supu mada ke. Mbei to kekuatan ru'u mada. Hah? Di lawa kai lako ma mpanga, bantu mada Ruma e. Oh, ake wati, pasti nekin. Heh, ta be na buka lagi. Hah? Ta be na. Dia pala lagi, goblok. Hah? Anu kita? Anu ngupa setan. Anu nga? Anu ngupa ngasi tuta, ngupa pa ngahala baru orang. Nggomi aku. Aku. Kasi, kasi jadi mbota. Mai ra. Wati e, mai ngaha ku, wati loa ngau kese nahu jago anu, mai wati, mai, mai. Mai. Hah? Mai, mai. Wati, wati, mai. Mai ngaha. Wati loa nga ku mpoi na jago mpanga minande ni. Mai. Mai to ngaha sama. Puru, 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 puru. Puru ngaha sama. Wati mai, mai to, mai to. Mai, wati. Mai. Wati, wati, pila keta lenga. Mpoi to, mpoi to hina ko tu tama dasi. Ko tu tatuan tiara masalah ni. Lembo ade, na. Ke pambe, bro. Ngaha pu ra ede re. Ku topa kamna, ku topa kamna. Ma nuntu de tamba wali. Mena wa'a, ina rembana. Wati ora hau di lain, e. Ngaha kambali pede. Balik pere. Akhir di bawah. Kambali bau. Toh, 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 toh. Toh, toh, toh. Ede. Lo ana jago. Wati taho kai mu ngaha sakali sambara ambi jago ake. Pala raho pu. Aina weha. Wara ndai ni jago ne. Tiwara ndai ama nggomi lo, ngamu ho, ho, kane. Ma katahu li ko nahu ke wawi. Ke eli, eli mota li ke wawi nggomi. Wa'u jam nggomi ke pau wawi. Hah? Ndake ku. Au ngaha ma jago e. Tara raho e. Ade e, kita ena ade pame, pame nggomi doho re. Ade. Au ra pame ma jago nahu di akhirat ka. Sanggini e. Sama lo wadu ma na'e. Wadu na'e si. Au di akhirat pere. Te dosa ma ngaha ro ma jago wati ra raho mu ni. Wara ndai e. Aku nuntu tiwara ndai lo wara nahu ke. Lao raho ka aka uma ni. Wawi toro dia. Cara-cara be jago na. Nampa tendu undu cara-cara. Ndu bade ndu ur ma kondo ke. Cara-cara. Ana mpanga. Nah, juga ne ngaha aja. Sapa si, ini cangkok bete itar. Ana rapa tu, au ngare. Lelu jade na ngare. Kenapa? Bambani hade ke mbeki makan bau. Ana kapepa kam tetene. Mo mi, mi na ade nggomi. Ana e. Mi na ade. Ambu ade nggomi doho e. Na nuntu taho sampai kia. Ur mori nggomi doho e. Iya, jadeng nahu ni. Ana fiki e. Aina kadua kali rawi nggomi. Nggomi ana sakola, u ra ngerti guru aswa, ake ndi rawi nggomi ro. Supu. Supu hompa kena orang. Pusing nggomi.